Nah, Kak, parkir, Kak. Telok kudo, aman ya motornya? Aman, beres. Oke. Tinggal. Ingat ya, ini motor ini warisan dari keluarga aku turun menurun. Oke. Ini waktu zaman Majapahit aku belinyo. Eh, Majapahit? Iya. Tahun berapa itu? Tahun sebelum Masehi pokoknyo. Iya. Dak nyampe dak otak kau. Iya, siap, siap, siap. Ingat, aman motor hilang. Aman, aman, Kak. Koperasi telat kau. Iya. Aman, aman, aman. Ya, sana. Ini ya. Iyo, siap, Kak. Woi, asik, banyak lokak gitu. Duit, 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 duit. Nah, mana motor aku tadi? Ai, gawe Boba tadi lah ngembek motor aku. Dak tahu abang aku ni dulur jauhnyo. Untung motor lah aku pasang GPS. Abis dio, punah dio. Hai. Woi, Bimo, Bang. Woi. Woi, Bang. Pagi, Bang. Ini kemaren tuh, Bang. Astaga. Kemalingan, Kak Pian. Iyo, nah ini, nah. Wah, bong, bong nih. Bang. Bahaya. Bahaya, bahaya, bahaya. Kabar kemarin kau kemalingan. Aduh, Bang, cak mana lah ini, Bang? Aduh, aku. Aduh. Cek hebat. Kasian, Uji. Bang, tapi, Bang. Aduh. Kenapa? Sorry, sorry, aku dak bisa duduk. Ambil nak, ambil gambu. Kasian, Bang, dia, Bang. Aduh, yo, yo, yo. Ada ini apa, kehilangan motor. Dio kan percaya ke itu, nah, apa? Boba, Boba. Iyo, Bang. Iyo, ah, idem. Tahu, Bang, itu, Bang, galak nipu, Bang. Parkir itu. Padahal aku motor maling punyo ini, Satria Baja Hitam. Dipaling wong pulo. Ah, gilo nian. Ah, rugi, rugi, rugian aku tuh. Nah, kalu ponakan ini, ponakan. Iyo kan, dulur jauh kan. Buang be, sudah, ada, aku dak galak minum, aku dak aus, aku dak aus, aku dak aus, aku dak aus, nak hujan pulo sudah, basah tu lah kito. Nah, jadi cak mano nah? Eh, duit, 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 duit. Mantap, gua dapat duit. Boleh lah rezeki budak itu, eh. Tapi dia berusaha cak itu, Kak. Berusaha. Iyo. Cak, tapi tak pernah jingok aku motor itu. Iya, apo kito kena hipnotis? Iyo. Warna abu-abu tuh aku ngecat di ini, pake nip. Kak, di sana ada rombongan yang cak inilah. Uts, kata. Iya, uts, uts, uts. Bang, itu motor aku, Bang. Bang, itu motor aku, Bang. Mada itu. Ai, ada di, dah ikhlas lah, weh. Iya, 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 iya. Nyari lagi, gampang. Cari lagi, weh. Itu tuh. Kita maling dipaling. Kita maling dipaling. Biarlah. Iya, itu dah. Iyo, hilang satu tumbuh seribu. Nah. Nyanyi, Bang, nyanyi, Bang, nyanyi, Bang. Hilang satu, tumbuh seribu. Biarlah, biarlah, biarlah. Motor aku tadi ya. Dia minta kita gepuki. Iya. Iya, iya, biarlah, biarlah. Iya, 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 iya. Lah, jadi lah. Unit Ranmor Polresta Palembang nangkep pelaku begal dan maling motor yang sudah meresahke masyarakat. Pelaku adalah Muhammad Dandi, seorang juru parkir, warga Karanganyar Gandus. Idak cuman Dandi, polisi jugo memburu kawanan pelaku di rumahnyo. Namun sayang, pelaku la bedebis duluan. Dalam keterangannyo di hadapan polisi, pelaku Dandi ngaku modus yang digunoke dio samo kawannyo minjem kunci motor samo korban. Laju motor korban dibawa lari, terus dijualke oleh para pelaku. Dandi ngaku dio dapat bagian 750.000, terus duitnyo dipake untuk jajan samo ceweknyo. Nah, duit hasil jual motor habis tepake untuk poya-poya bae, dem. Tebuang, Lur, kena tangkep polisi kau. Ko, cak mano, Ko, cerito muko Ko pacak? Apalah sejarahnyo, Ko? Itu rahasia wong tuo itu. Iyo, Ko. Dak boleh itu. Dak boleh, Ko, tapi kan, iyo, namonyo kito tuh memang hidupnyo harus terus maju, Ko. Muko ini, ini hokinyo luar biaso. Bener, bener, Ko, bener, Ko, bener, Ko, bener, Ko. Yang terkadang kito anggap tuh, apo tuh, sesuatu, bisa jadi sesuatu, Ko. Iyo, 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 bela. Iyo, ke bela. Dan jangan, Ko, Ko biaso nak ngajak bisnis. Nah, sekarang wong kan banyak di rumah nih. Yo, di rumah. Ini WTF. WTF. Work from home. Work from home. Nah, iyo. Sekarang kan banyak di rumah, jadi wong banyak ke WC. Banyak ke WC. Oke, Ko. Oke, oke. Ini bagus, ini bagus nih. Jadi aku pemikirannyo, cak mano kito bikin usaha nyedot WC. Pokoknyo nyedot dewek. Guna kau tu lah. Oh, nyedot lah. Aku nyedot. Ya dak apa, Ko. Men aku gawe-gawe cak tu kan. Namonyo duit tu kita cari dari yang terkadang duit-duit itu yang dak ada anggep wong tu besak, Ko, hasilnyo, Ko. Oh. Yan. Wes, ya Bang. Ini lagi ngomong bisnis, Bang, samo, nah, Kak Diki, Bang. Kebenaran. Serius, Bang. Serius. Aku lagi nyari peti kemas, peti mati. Oh. Yang dari keramik. Peti mati dari keramik, alangkah beratnyo, Bang. Nah, itulah. Itu besak, besak dak duitnyo? Besak duit. Ah, kalau Berapa ekor, berapa ekor? Setengah. Setengah. Itu uwong apa ini? Tidak, bos, aku budak ni, di Berita Siru, eh. Mak inilah dio ni, senyum-senyum. Iyo, senyum-senyum. Dak pernah ngomong ini. Dak pernah ngomong. Duit ngalir terus. Duit ngalir terus. Ah, lemak aku jadi dio bae, dak jerit-jerit. Dak perlu ngapo-ngapoi. Oh, dia ngalir duitnya? Iyo, wah, dio ni paling besak, Bang, penghasilannyo. Aku kasih, eh, salah. Eh, iya. Kalau Diki kan galak beli gorengan soalnya. Duit banyak. Mangkonyo galak ngerewangi Mang Udin. Jadi talent kan? Iya. Ini mengangkut be. Pokoknyo kalau Mang Udin tuh kito pergi jam 11 malam, balik subuh, yo. Udin, sepatu nomor berapa, Udin? Jadi, Bang, bisnis tadi, Bang? Jadi. Keramik. Peti mati. Peti mati keramik. Ado, ado ini ndak? Nah, warga aku, aku ado gawe. Ini galo. Petung dulu, eh. Iya, iya, Bang, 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 Bang. Lagi dulu, lagi dulu. Lagi dulu, Bang, dulu. Iya, iya, iya. Pak RT duduk. Pak RT. Iya, iya, iya. Ah, gila, Pak RT. Bagus itu, Pak RT. Iya. Sebagai, oh, contoh tuh warga, ya. Itu Pak RT baca pokoknya habis ini apa? Sunatan apa? Ada acara sama Pak Lurah tadi. Oh, gila, Pak RT ni sibuk nian, ya, bolehlah. Iya. Bunyi kabar-kabar aku dengar dari wargo. Ayo. Eh, lagi dulu, lagi dulu. Eh, kaget, eh, kaget. Aku dengar-dengar dari warga-warga, kamu ni ado bisnis katanya. Oh, iya. Aduh, Pak RT, gilo. Bisnis apa nih ya? Sandal, eh. Ya, men aku tuh setuju bae kamu berbisnis. Iya. Tapi bisnis kamu yang benar-benar. Tidak, Pak RT, biar, biar, kami biar. RT bukan untuk jago-jago bae. Oh, ah. Nah, kau salah nih. Jadi, menurut Pak RT tuh, kamu tuh dak apo-apo berbisnis, tapi yang bener. Jangan kiro-kiro bakal nyusahke keluarga kamu. Oh, idak, Pak RT. Iya. Gila, kan aku katek keluarga, Pak RT. Siapa nak aku susahi? Gila, katek keluarga. Dari mana jadi? Dari batu, samo Sun Go Kong aku, kakak beradik. Jadi contoh ini, idak bagus itu. Ya? Iya. Pokoknyo itulah nasihat aku, eh. Ya, agak lamo dikit lah, Pak RT, biar durasi panjang. Ah, Pak RT ini caro wong. Iya, biar durasi panjang, itu dah. Kasihan orang edit nih, Pak. Iya. Hah? Bukan masalah itu, Pak RT itu. Pak RT ini kan lagi jadi panutan warga, jadi Pak RT banyak undangan. Ah, kate Pak RT, ya. Jadi, gila. Kito anak mudo harus, yo, harus punyo wawasan lah. Kito harus berbisnis tuh yang kiro-kiro yang menurut kito bagus, kito jalanke. Eh, dak? Amen bisnis kito dak bagus, jauh-jauh lah. Minta disuruh lagi. Ah, apa kau, eh, kamu kumpul-kumpul? Tigo terdakwa sindikat sabu lintas provinsi, yakni Juni Muldianto, Rianto, dan sikok terdakwa lainnyo, Juanda alias Yabot, warga Kertopati, yang ngawak puluhan bungkus narkotika berbagai jenis seberat hampir 50 kilo, dituntut JPU Kejati Sumsel hukuman pidana mati. Dalam tuntutannyo, JPU nilai ketigo terdakwa terbukti secara sah dan meyakinkan melakukan perbuatan melawan hukum secara bersamo-samo menjadi perantara dalam jual beli atau menukar atau menyerahkan narkotika golongan 1 dalam bentuk bukan tanaman, beratnyo melebihi 5 gram. Setelah dengerke tuntutan yang telah dibacake oleh JPU, para terdakwa melalui penasihat hukumnyo di hadapan majelis hakim akan mengajuke pembelaan pada sidang yang akan digelar selanjutnyo.